Mak, uban ne kumu lok menyala bilai yo, Mak? Menyala kulo. Pako, Wak. Masuk kuda lanjukan ke? Lanjukan kan itu bisa dong. Bisa dong. Kuda menyala, menyala kuda dah menyala yo. Au, jano bopoi ne nah. Au, jano bopoi ne. Au, au. Harapan. Harapan magea Menyala jano, Mamak? Kalau ade ubak, ade kumu telepon. Kalau ade ubak ni, ubak jano dah, Mamak? Hah? Kan baru bangun sadei, kan dalam bae. Au. Yo, Wak. Contoh nasib te, ya. Ah, dio keliat baru itu, ya. Au, nak bio, ya, cara, ya. Cara itu bilai model. Au, au, au. Kalau tukok yo kan, kalau ade tukok kan. Au, au. Kumu kenal cuma magea Menyala, magea Asari Bambang. Ah, kenal. Kenal lagi. Kite dan adik ne kan bak madeak bae, kian adik ne kalau bangun, au, bangunnyo. Au, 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 au. Pada madeak bae. Nyala.